Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde an 16, 10 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga second-na ra·baa, jemangan na·simang second-ko ra·na sika ra·na gita man·gen mo. Anga na·simangna first-ode skanggipa video-kode na·simangna tariataha, jemangan na·simang house aro ending-ko ra·na sika, da·alni isapko ra·na gita man·gen. Da·alni result-ko niplatna, da·alode na·simangna 20 kal·a mo, mijalode 20 kal·a, second-ode baita kal·ana, 59 kal·a. Da·ode, jemangan mijalo second-ko ra·a, second-ode na·simangna success ong·ja mo. Jibongbo, da·alni isapko anga na·simangna ra·benga. Da·alni isapko ra·baon na·simangna hada Garo Hills-ode na·simangna ban donga ine mobile-o nikenga mo. Jibongbo, Meghalaya gimikde ban ong·jani gimin anga na·simangna tariatenga. Je biapon Garo Hills ong·ja, unon na·simang kal·na gita man·gen. Je biapon Assamoba Meghalayani number-ko bang·an kal·a mo aro Assamoba bang·batan angni video-ko nigiparang bang·a. Uni gimin anga na·simangna video-ko tariatenga mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e donbo mo. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangko on·gen. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni house-de, jemangan da·alni house-ko kal·na sika, na·simang kal·na kusi ong·ode kal·e nibo. Da·alni house-de second-o 1 aro 6. Second-ode 2, 9. Jemangan na·simang second-o ra·na sikode, jemangan ra·na sika ra·aibo mo. Da·ode skanggipa na·simang 16, 61 dake ra·bo. 29, 92, 62, 26, 19, 91, 12, 21, 69, 96 dake ra·bo mo. Iano mingchigni gutio ong·katgen, jemangan na·simang tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, jemangan na·simang Garo Hills-o ong·gijagiparang ra·na gita man·gen, da·alba. Assamo, Meghalayao na·simang kal·na gita man·gen mo. Meghalaya gimikode na·simangna Garo Hills-o mangmangsa ban ong·ani gimin. Na·simang bang·batan Assamoba angni video-ko A·chikrang nia bang·a, uni gimin na·simang ra·na kusi ong·ode, ra·e niebo mo. De, da·alni pial number-ko na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pial number-ode 22, 00, 99, 99, 33, 44. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo, ripengrang. Unikode na·simangna angni isap uniko jemangan ra·na sika, na·sima ia 22 ming, ia 00-ko ra·e nibo. Second-o je biapo na·simang da·al number man·gen, unosa ra·ebo mo. Da·ode, da·alni direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-o second-o na·simang jemangan ra·na sika ra·e nibo. Da·alni direct number-ode 79, 79, 74, 73, 70, 03 mo, iako na·sima ra·e nina gita man·gen, ripengrang. Unikode na·sima ia 03-ko ra·e nibo, ia 79-ko ra·e nibo, jemanga ra·na sika, ra·ebojok. De, da·ode bon·kami hit number-koba ra·benga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko ra·na sika, 02, 04, 93, 24, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo, ripengrang. Unikode na·simana ia 24-ko on·atenga. Ia 04-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, da·alni second-ni video-de rangsan nisipa sakantikon mitela.